بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aytma d yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Merḥba yes-wen i lbernamaj-nnun Tifawt n Wulawen. Tifawt n Wulawen, lbernamaj-nni ad ittawin i tisekkin nna ɣ itenfaɛen i tudert-nneɣ, tenfeɛ-aɣ i ddin-nneɣ. Lmewḍuɛ-nni ad nettawi lḥelqa-d, إن شاء الله, ad t-id-nawi xef lḥuquq n الآباء تجاه الأبناء. Mayd ilazmen ad t-yin icirran i lwalidin-nsen. Mayd iwjeb Ṛebbi عز وجل xef yicirran, xef tarwa, ad t-yin i lwalidin-nsen. Matta lḥuquq nna ɣ itter lislam, ad ten-nyi i lwalidin-nneɣ? Wad ay d-yan lmewḍuɛ n lḥelqa-nneɣ, إن شاء الله, ass-ad. Ad nɛayd, إن شاء الله, ḍart lfasila ad ncemmel awal-nneɣ. Waxila ma yettawi lwalidin s ɣer دار العجزة. Izdi Ṛebbi عز وجل inger ṭṭaɛt-ns d liḥsan i lwalidayn. Ad tini i lwalidayn-ik uf fell-a. وبالوالدين إحسانا. Ma kra berrax lwalidayn fi lman ar mten. Merḥba yes-wen i lḥelqa-nneɣ, aytma d yessetma, n wass-ad. Nenna ad t-id-nawi, إن شاء الله تعالى, xef lḥuquq n lwalidin xef warraw-nsen, xef icirran-nsen. Mayd ilazem icirran ad t-yin xef lwalidin-nsen. Mayd iwjeb Ṛebbi عز وجل xef icirran ḥma ad t-yin i lwalidin-nsen. Mayd ax-inna Lqur'an Lkarim, mayd ax-inna سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم xef lwalidin-nneɣ. Aya d kul, إن شاء الله, ad t-nannay i lḥelqa-yad. Ad nawi allayt n Lqur'an Lkarim, isbayyin dis Mawlana عز وجل بأن lɛibada-ns, lɛibada n umumen ur da teṭṭɛna, lɛibada n umumen i Ṛebbi عز وجل ur da teṭṭɛna, xas mc iṭṭɛna liḥsan n lwalidin. Da ittini Mawlana عز وجل i Lqur'an Lkarim: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Hatin lɛibada n Mawlana عز وجل ur tenni ad teṭṭɛna. Hata amumen ur inni ad iɛbed Mawlana عز وجل s ṭṭariqa nna iḥubba Ṛebbi سبحانه وتعالى, mc ur iḥsin i lwalidin-ns, mc ur iṭṭɛna ṛṛay-ns inger-as d ebba-s, mc ur iṭṭɛna ṛṛay-ic inger-ac d may-c, waxxa da itteɛbad linsan s yiḍan d wussan. Izdi Ṛebbi عز وجل inger ṭṭaɛt-ns d liḥsan i lwalidayn. Unna ur izdin tis snat, unna ur isṭṭɛnan ṛṛay-ns d lwalidin-ns, ur tenni lɛibada ad teṭṭɛna, ur tenni tẓallit ad teṭṭɛna, ur yenni Remḍan ad iṭṭɛna, ur yenni kul lɛibadat ad ṭṭɛnant, laḥqac texṣer-d yan ṛṛay axatar, ntta ay d-iyan ṛṛay n liḥsan n lwalidayn, ntta ay d-iyan ṛṛay n ad tilid tẓild d lwalidin-ic. Yinn-ax Ṛebbi عز وجل i llayt yaḍ, ultmas n t-aya, dis ittini Mawlana سبحانه وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Llayt ayḍan, ijmeɛ dis Mawlana عز وجل lɛibada-ns, ad ur ittcrak linsan s Mawlana عز وجل, ur inni ad ijru uyad xas mc illa liḥsan i lwalidin. Lwalidin, nihni ad ittcemmal ddin n bnadem, mc ifreɣ nneṣṣ-ad wis sin, ur inni nneṣṣ amzwaru ad iṭṭɛna. Mc ur tsṭṭɛnad lɛalaqa-c inger-ac d ebba-c, lɛalaqa-c inger-ac d may-c, ما يمكنش lɛibada-c i Mawlana سبحانه وتعالى ad teṭṭɛna. Ad nannay lmeched-ad ttemtili, nɛayd ad ncemmel إن شاء الله تعالى awal-nneɣ xef lwalidin d lḥuquq-nsen ixatar, ixatar. Ma kem yaɣen? Ɛli kcem. Ewa xas tusmu xlas. Uma d lwalida dima la ttnuɣin xef tmeṭṭut-ns. Inna-k lwalida la ttxasam dima xef tmeṭṭut-ns. Ikwan ma glan, atin tadarwin kul la deg-sent tili mcerḍura menna. Lmuckil mani g illa, huwa ira ad yawi lwalida ɣer dar lɛajaza. Dar lɛajaza? Ayih. Wala xi s iga aḥyuḍ neɣ d mitya. Ma xilla ma gettawin lwalidin-s ɣer dar lɛajaza. Tessned beɛda ma getteddun ɣer dar lɛajaza. Ad ɣas medden-nna ɣur ur telli nwara, neɣ d medden-nna ɣur ur telli tawja. Iwac min, hac min, hanumam. Iwa ma ɣa yaxen kuri li cak fus. Ayenni mc ira Rebbi aya. Cuf a lalla. Rebbi tabaraka wa taɛala illa ax-ittuṣṣa xf lwalidin. La yettini Rebbi tabaraka wa taɛala g lisan-ns: وبالوالدين إحسانا. Iwa ayenni mc ira Rebbi aya hat inni xact. Ad ig Rebbi lxir u ṣafi. Amin. Lwalidin ay gan kulci g tudert. Ma ca Allah. Waxxa wad xas lmeched temtili ay d-iga, walakin da ax-ittṣewwar, da ax-isnɛat yitsen lḥalat tahen tɛic lmujtamaɛ-nneɣ. Illa wya di lmujtamaɛ, ur ixeṣṣa ad t-nexzen. Illa wenna itasin bbas neɣ d yasi mays, a ten-issiweḍ i dar lɛajaza. Laḥeqqac ur ixeṣṣa ad as-texṣer tudert-nnes. Laḥeqqac can midden ḍnin nnan-as ur itɛic id bbac ula mayc. Ur riɣ ad texṣerx lmusteqbal-inu. Ur riɣ ad texṣerx lḥayat-inu. Yasi linsan bbas neɣ d yasi mays a ten-issiweḍ i dar lɛajaza. Wad maci xas lɛuquq ay d-iga. Li yenna Rebbi ɛezza wa jalla: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Wad ay d-iga lɛuquq. Amma ad tasid bbac a t-tirzd g an wansa-nna ur iẓil. Amma ad ɣifc yiẓẓiy bbac neɣ d tiẓẓiy ɣifc mayc. Tasid a ten-tirzd g an wansa. Ammi ur ɣur-sen llin icirran. Wad kter n lɛuquq ay d-iga. Wad izri, izri lɛuquq-nni. Da ax-ittini Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. Lmaṣaib tixatarin, lkabair tixatarin, ddunub ixatarn, kul nna ur iri Mulana ɛezza wa jalla i umumen ad isent-yattuy, illa deg-s ɛuquq lwalidayn. الإشراك بالله, ntta ay d amezwaru, ntta ay d-igan ddnb axatar, ad tcerrkt s Rebbi subḥanahu wa taɛala. Ad as-tit i Mulana ɛezza wa jalla asmun. Wad yan ddnb axatar ɣer Mulana ɛezza wa jall. Wis sin, ad tɛaqed lwalidin-ic. Ad tamḥed i lwalidin-ic. Ayenna c yan lwalidin-ic kull ad t-tettud. Ad ɛayden lwalidin-ic yan ɣur-c yan lḥeml-nna yeẓẓayen. Ad tawid lwalidin-ic ad isen-tyird, ur d isen-tald. Wad yan ddnb-nna imeqqurn ɣer Mulana ɛezza wa jall. Yan wass Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم yenna-yasen i imeddukal-ns: رغم أنف، رغم أنف، رغم أنف. Meɛna, ha-t-in yiwḍ wad yan ddel d yan lmahana. Ur iswi walu, ur iswi walu, ur iswi walu. Nnan-as: Ma id ims wad ya Rasulullah صلى الله عليه وسلم? Inna-sen: من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كلاهما ثم لم يدخله الجنة. Wenna ad issijjel lwalidin-ns. Aha xater ɣur-s. Aha ur iɣi ad asen-ig ayenna iẓil ḥma akk ad ikcem lǧent, wa s ay d-iyan lexsart taxatart. Wa s ay d-iyan lxusran axatar, huwa ɣur-c ilin lwalidin. Nna c-ittamẓen afus ad teddud ɣer lǧent, tamḥed i ubrid-nna. Tamḥed i ubrid n lwalidin-ic, laḥeqqac yan ubrid axatar nna c-inn-iṣṣawaḍen i lǧent. Lwalidin yat lḥaǧt taxatart ay yan. Yat lḥaǧt taxatart ɣer Mulana سبحانه وتعالى, lli ax-inna Rebbi عز وجل: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Da d-nawi ma i d-iyan lmaɛani n uffin nna ax-inna Mulana عز وجل. Ma i d-iyan uf, ma i d-iyan tenherd. Da t-id-nawi إن شاء الله تعالى, walakin rxun ad nseɣd i ma nnan lmuwaṭinin i l-micro-trottoir, nɛayd ncemmel إن شاء الله تعالى i wawal-nna. لا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Lwalidin-nnek xeṣṣa waxa yak ini, ma ynna-k nnan, ma ɛemmer xef-sen thezza tiɣir, ma ɛemmer asen trret ayenna-k yan, waxa lukan asen-t-it ur sbar asen-t-it. Lwalidin-nnek da ttɣiman dima d imeqqranen ɣer Sidi Rebbi lḥebib. Nna g ntuya-nnek, g lqelb-nnek. Xf-i isiwet tamara, xf-i yazzel g lmaḥal-nnes, maca ad t-yawi ɣer lxir, ya maci. Lislam rah, xem tusid ad tṭebbeqt lislam, راه بزاف الحوايج، بزاف. راه خصك تطلع عليه, xeṣṣa tawget ɣif-s xem imreḍ, waxa ur imriḍ, waxa xeṣṣa tawget ɣif-s, xeṣṣa tɛlut is yečča, xem d ur yečči, xeṣṣa tɛlut is, bzzaf n leḥwayeǧ. Ad tinit i lwalidin-nnek uf, la. Ca ur iẓil, ca ur iṣliḥ. Uf, la, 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 tewɛer. Tewɛer uf, la. Tini bnadem kul abadan. La, la. Xeṣṣek ad tqerrbet ɣir-i. Ḥit la gan-ak, ur ufin hinak gan kter seg winna mi tṛaɛat ki. Yaɛni la netta ya. Tanemmirt ay yan i lmuwaṭinin nna d-iwin yit iwaliwn ẓilnin ihemman i l-micro-trottoir, siwlen xef lahmiya n lwalidin, xef lɛezz d ccan nna asen-ica Mulana عز وجل, siwlen xef lxusran axatar n unna hen ittun, unna hen izrin, unna ur disen isal. Isiwel yuk xef kalimat uf, am unna inna Rebbi عز وجل i Lqur'an Lkarim: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Riɣ ad d-awiɣ ca n lmaɛani nna d-iwin lmufessirin xef lkalima n uf. Ma i d-iyan uf? Hiya am mi c-sqelqen lwalidin-ic, am mi ac-ssulin idammen, am mi tḥassa ttṣeddiɛ zi lwalidin-ic, am mi ur ac-iɛjib unna ac-d-gan lwalidin-ic, ssulin-ac idammen. Wad ay d-iyan uf. Uf, kull lmaɛani n uberrem xef lwalidin-ic, ur disen ttawid, netta ay d-iyan uf. D Rebbi عز وجل isseḥrem ɣifnex a nini uf xef lwalidin. Isseḥrem ɣifnex ad ac-ittawal bbac neɣd mayc, teffeɣd ddrit ur as-ttiwild. Isseḥrem ɣifc Rebbi عز وجل ad teqqimd d bbac d mayc, ad ac-isawal, ceg ur ti ad as-ttiwild. Ur dis ttiwid, laḥeqqac imeqqur i leɛmar, yaɣul da itxerraf. Tmeqqurd ceggi, imeqqur leɛqel-ic, tezrit, ur dis ttiwid. Lweqt-nna lli tmeẓẓit cegg yusi-ac lehbal-ic. Lli tmeẓẓit tusi-ac mayc lehbal-ic. Ar ttinid iwaliwen, ar tteṣṣa mayc, ɛejben-as waxa ur ẓilin iwaliwen-ic. Dɣi lli tmeqqurd, taɣuld tḥassat ixef-ic, taɣuld iɛjeb-ac ixef-ic, aɣulen lwalidin-ic ur ssinen walu, aɣulen meqquren, aɣulen lwalidin-ic da txerbaqen. Ad tinid i bbac: fest a bba, ur tessind walu, lɛuquq ay d-iya. Ad tinid i mayc: fest a mma, tṣeddeɛd-i, lɛuquq ay d-iya. Wad ur ɣur-s illi awd yan wudem ɣer Mulana سبحانه وتعالى. Imeddukkal n Nnbi صلى الله عليه وسلم da ax-sbayanen ma i d-iyan lmeɛna n uf nna d-yiwi Rebbi عز وجل i Lqur'an Lkarim. Wad mmi-s n ɛemmi-s n سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ابن عباس رضي الله عنهما, da ax-ittini issen ma i d-iyan uffin في القرآن الكريم, huwa lɛil adda yekker, ar id-s ittemsawal bbas, cwi yekker, ineqqer aɛban-ns. Yawweḍ ibn ɣer-nna tneqqerḍ, yawweḍ bbac. Wa s ay d-iyan uf. Uf a tneqqerḍ aɛban-ic dat n bbac, tekker ddrit, illa wa s-ha i lɛuquq n lwalidin. I lɛuquq n lwalidin. Walihada ssalaf ṣṣaliḥ, adday da ttan d lwalidin-nsen, da yettini, da teggudx ad aẓeḍx ad asiɣ yan lmakla zi ṭṭebṣil, da teggudx ad zwirx imma ad tiri lmakla-in, ha zwirx-t nek, ad iliɣ zi winna xef tusxeḍ lwalidin-nsen. A winna da ṣṣawaḍen lwalidin-nsen i dar lɛajaza. Lmes'ala n lwalidin txater ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ilazem-ax a nḍaɛ lwalidin-nnex i jamiɛ l'umur, illa ad ax-defɛen ɣer ccirk billahi ɛezza wa jalla, ur ixeṣṣa ad nettabaɛ. Ayen ḍnin kull, lazem ad nettabaɛ lwalidin-nnex, lazem ad ur asen-nessexṣar lxaḍer i lwalidin-nnex. Ad awen-d-awiɣ xyal lqis n yat tmeṭṭut, l'um. L'um txater, ixater waddur-ns ɣer Mulana ɛezza wa jall. Lli ittusal Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, ma id tmunx i tudert-inu. Ma id tmunx i tudert-inu, ya Rasul Llah? Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, inna-yas i unna t-isal: أمك، ثم أمك، ثم أمك، ثم أبوك. Mayc ay d-ixeṣṣa a tmund i tudert-ic. Crat n lmerrat. Ɛad ay d-idda l'ab. Laḥeqqac lḥeqq l'um imeqqur. Lḥeqq l'um imeqqur ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Lḥeqq n tenna c-yusin 9 chur i udis-ns. Ar tekka ddart s iḍar, ar tacid l'alam, iɛjeb-as lḥal. Ar ac tekka zi lmakla-ns ad teččed, d uci n qalaẓ, d uci n qafad. Taru-c-id karhan, mu inna Lqur'an Lkarim, tellem. Tefli ṣṣaḥt-ns ḥma akka ad teffeɣd ɣer lwujud. Tasi-c i tadawt ɛamayn. Tṣuṭ zeg iff-ns ɛamayn. Tyid ɣif-s ayenna ur iẓil i tadawt-ns ɛamayn. Ar ac tekkes ayenna ur iḥlin ɛamayn. Alli tmeqqurd, iɛjeb-ac lḥal, tzrit. La, aḥbab lkiram, l'ummu thumma l'ab, ya lḥact-nna imeqqur ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ya lḥact-nna ur ixeṣṣa kul allaha, wa huwa lwalidin, illa ɣif-nnex ya lḥeqq axatar, axatar, axatar. Ad as rrar xas can cwi n unnax yan, meqqar tusid mayc ar lḥiǧ, tḥeǧǧad, trart-id xef tadawt-ic, ur inni ad as trart xas yan uferfeḍ nna tyid g udis-ns. Ur as-trarad awd can cwi n winna as-iweqqɛen. Lli yar ci tessufuɣ ḥma akka ad teffeɣd ɣer ddunit. Ur as-trurid awd can cwi n winna ara jeddigga. Aha, iɛjeb-as lḥal. Meqqar ur iẓil walu, wa maɛa dak iɛjeb-as lḥal. Laḥeqqac tḥubba-c, tra-c ad temɣurd, tra-c ad tid aryaz, wa ur ixeṣṣa adday temɣurd i tessend. Adday temɣurd yac iɛjib lḥal, yan tiwḍ iggal lmustawa. Imeqqur dix lwalidin, ḥtaǧan ma id itbeddan ittan, ma sen-issaɣen ca, ma sen-itɛawan cwi, ma hen-isseṭṭan cwi, ma sen-itekksen cwi lqalaq. An tettud, aya d ur iri Mulana subḥanahu wa taɛala. Ad nraɛa can iseqsiten n lemwaṭinin ad iddan i lmicro-trottoir, nɛid ad ncemmel, in ca Allahu taɛala, awal-nnex. Lislam yaɣul idrus, cur iqqim. Ku yeǧǧ iwit g uqerru-nnes, ku yeǧǧ iwit g ccɣel-nnes, ku yeǧǧ iwit g lehmum-nnes. Ṣafi, ayen illan netta. La, ameddakel-nni, wala akked ḥenna, akked ḥenna, hiya lula. Kulci n sin-nsen. Ad tseqsax amassan-nnex, ma kagga lbir firn lmut n lwalidayn. Ma kara berrax lwalidayn firman ar mten. Nɛid ɣur-wen aytma d istma, niwi-d yan useqsi n yal lemwaṭin ad iddan i lmicro-trottoir, da is-ittini: Is ɣif illa lḥeqq n lwalidin-inu waxa mmuten? Is ɣif illa nca lwajib n ad deggax waxa mmuten? Lǧawab ad t-nini, ad t-id-nawi zi wawal n Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, idda-d ɣur-s yan ssid, inna-s: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما بعد موتهما؟ Is ɣur-i yella ca n lḥeqq xef lwalidin-inu nna yemmuten, a t-ix, waxxa mmuten? Yenna-as Ssid Nnbi صلى الله عليه وسلم: نعم. الصلاة عليهما، والاستغفار لهما، وإنفاذ عهدهما من بعدهما، وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما، وإكرام صديقهما. Yenna-as: Nɛam, yella ɣur-c yan lwajib wayeḍ, yan lḥajt nna d tggad xef lwalidin-nnec waxxa mmuten. Tamezwarut, ad asen-tedɛud. Ad ur tettud lwalidin-nnec waxxa mmuten, ad asen-tedɛud s lmeɣfira d ṛṛeḥma, a hen-iṛḥem Ṛebbi عز وجل, i hen-igg lmaqam nna ihezzan ɣer Mulana عز وجل. Waya d lwalad ṣṣaliḥ, am unna yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، zzig-sen: وولد صالح يدعو له. Lwalad ṣṣaliḥ, unna itedɛun i bba-s, unna itedɛun i may-s, unna ur ibbin lɛalaqa-ns inger bba-s d may-s, da hen-d-icetti, waxxa mmuten, waxxa ddan ɣer Mulana عز وجل, da asen-issafaḍ dduɛa, da asen-issafaḍ taẓallit. Ar asen-isteɣfar, ar asen-itetter ttamuḥ zi Ṛebbi عز وجل, ar itegga can ṣṣadaqa nna n-ittawḍ lwalidin-ns, s nnit n lwalidin, ar iteddu ɣer midden nna ɣer ar teddun lwalidin-ns, ar itegga ṣilat ṛṛaḥim n midden nna ɣer ar teddun lwalidin-ns. Mec ar tẓur it ɛemmi-s d it xali-s, ixeṣṣa ayenna ar itegga bba-c ad t-id-awd tgd, ḥma-k ad tammad i ubrid n bba-c. Mec iya bba-c ca n lɛahd, ur iɣi ad t-ig, yemmet, tzwir-t lmut, ur t-igi, ilazem xef libn ad ig ayenna xef iweṣṣa bba-s, aya hat-in ikcem zi lburur n lwalidin. Ad nawi yidj n iseqsiten n lmucahidin nna d-iddan i ṣṣefḥa n lFacebook, da is-ittini bab-ns: Ɣur-i bba da it'amar, da ɣif-i ittejbar ad ix it leḥwayej nna ur ẓillin. Id a t-ḍaɛx mad ur t-ḍaɛx? Nenna bi anna lwalidin ixeṣṣa linsan ad hen-iḍaɛ, ixeṣṣa ad ur asen-isexṣar lxaḍer, ixeṣṣa ad ig ayenna s-nnan, walakin mec illa wayenna ɣer da t-ddfaɛen deg-s ayenna ur iẓil, deg-s leḥram, ur ixeṣṣa ad hen-itbeɛ. Ṛebbi عز وجل yenna-yax ttabaɛat lwalidin-nnun, walakin a kn-awin ɣer yan lḥajt nna isseḥrem Mulana سبحانه وتعالى, ur ixeṣṣa ad hen-ḍaɛd. Ṣḥiḥ ur hen-ttabaɛx g unna da ttinin, walakin ur ixeṣṣa ad bbix lɛalaqa-nu ingr-i d-sen. Ad ttemḥawalx, ad as-sɣadx, ad as-sneɛtx bi anna ayenna ɣer i da ittedfaɛ hat-in ixḍa, ur iẓil ca, ḥma-k ad ur sexṣarx lɛalaqa-nu ingr-i d bba, ur sexṣarx lɛalaqa-nu ingr-i d Mulana سبحانه وتعالى. Aseqsi wis sin, da x-ittini bab-ns: Ɣur-i mma da tegga it leḥwayej nna ur ẓillin, da teɛṣu Mulana سبحانه وتعالى, id a t-ẓurx mad a ɣif-s bbix lɛalaqa? Da s-nttini i ssid-ad: La, ur ixeṣṣa ad tebbid lɛalaqa-c d may-c, meqqar da tegga ayenna ur iẓil. Meqqar da teɛṣu Mulana سبحانه وتعالى, ur ixeṣṣa ad tebbid lɛalaqa, elḥeqqac mma-c ay tga. Tedda-d yat tmeṭṭut mucrika i lɛahd n Nnbi صلى الله عليه وسلم, tacafert ay tga. Teddu-d ɣer yelli-s. Yelli-s-nnes tanselemt ay tga, teddu-d ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم, ur tri ad testeqbel may-s, tenna-s: يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم, hat-in tedda-d mma ɣur-i, tacafert ay tga, tra ad iyi-tẓur. Id a t-steqbelx mad la, id a t-temyannayx mad la? Inna-s: Yih, may-m ay tga, ur ixeṣṣa ad tebbid lɛalaqa ingr-am d may-m, waxxa tga tacafert, waxxa ur tgi tamument, hat-in mma-m ay tga. Lamr n lwalidin ixater ɣer Mulana سبحانه وتعالى. Ad ur ntettu bi anna han Ṛebbi عز وجل ur inni a ɣif-x irḍu, xas mec tezdi lɛalaqa-nnex ingr-ax d lwalidin-nnex. Ad ur ntettu bi anna lḥact n lwalidin-nnex tmeqqur ɣer Mulana عز وجل, a ng aynna mi nɣi i lwalidin-nnex, ar asen-nesteɣfar, ar asen-nettamaḥ, a neẓẓall ɣif-sen, nṣeddeq ɣif-sen, aya kullu g lmḥibbat n Ṛebbi سبحانه وتعالى, ḥma-k ad izdi ubrid-nnex, ḥma-k ad teɛna lɛibada-nnex. Ad ax-ig Ṛebbi zi winna mi teɛna ṛṛay d lwalidin-nsen, ad isseɛna Ṛebbi ṛṛay-nnex ingr-ax d lwalidin-nnex. Ad ax-ig Ṛebbi zi winna sɣadnin i wawal, ha ttabaɛen aynna t-yufen. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Niweḍ ɣer ucemmel n lḥelqa-ya, aytma d yessetma, weǧǧix-awen lman d lehna. Ar awen-ttinix, إن شاء الله, ar yan lḥelqa tujdit, ar awen-ttinix: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.